Papa Nunu Official YouTube channel lo thlirtuhai popo zingkar ṭha le ditsakna chibai ka buk mawlmawl cheu a nih. Fur a hung inṭan ta a, ei hriet sengin a bikin Muolhoi khuo lem hi chu a leilung a der indek bek bek el a, landslide zone ei ni leiin mitin ei fimkhur a tul tak zet a nih. Tarik ni 24, April 2024 zan khan Muolhoi el chau ni loin Haflong khawpui le a se vel hai ruopui le ril nasa tak a sur a, chun thlipui khawm nasa tak a hrang bawk a nih. Hienghai lei hin infe pawna lampui poimaw tak tak el iemani zat suksiet in um a. Haflong khawpui inthawk Lower Haflong zuk panna infe pawna lampui irrigation campus-a thingkung lien deu el a tlu a. Darkar khat sung vel zet chu infe pawna a chawk buoi a. School kai naupanghai khawm harsatna an tuok pha a nih. Amiruokchu a hun taka District Disaster Management Authority hmalaknain hi infe pawna lampui hi siemṭhatna sin thaw nghal a ni a, darkar khat sungin an zo fel fai vong a nih. District Disaster Management Authority chunga mipui an lawm tak zet ti thu dawng a ni bawk. Muolhoi khuo sunga ngei khawm hmun ṭhen ṭhena sietna a tlung a, NEC Road, Muolhoi inthawk Lower Haflong infe pawna lampui Bethany venga varum nala kalvat a chim thla vong a. A hmuna kei khawm zu fein ei village president Pu Nicholas Thiek ngei khawm a hung a. A siemṭhat dan dinghai, iengtin am ning a ta tihai enfielna neiin ngaituo tul le poimawhai a baw zui nghal a. A chunga ei lawm tak zet a nih. Hieng nala ei nei ṭha tak tak hai hi hieng ang hin sietna a tuok rawp hlak a. A bik takin mipui ei fel tawk naw lei niin an lang a. Chu le a inzawm chun hmun hnawp bosta dam, cement bag hai dam bit pap papin ei fun khawm a. Hieng ei fun khawm hai hi varuma ei de hawn a. Chutaka inthawk chun tui luongna hum pipe a hnawping ta a. Kalvat khawm hi a chim pha nia hriet a ni bawk. Hmun danghai chun varum hi ṭangkai takin an hmang a, an sukthienghlim a, mipui sawmdawlnain, mipui ṭangkainain an hmang a. Chuong ang chun eini khawm ei varum ṭha tak tak hai hi dut inla, sukbawr che loin hmang ṭangkai dan ngaituo inla, a bik takin tui tieng hin harsatna ei tuok rawp hlak a. Hieng ei varum ṭha tak tak hai hi dut tak le fel taka ei enkawl a, ei sukthienghlim a ni chun, tuia inthawka ei harsatna ei khawm hi a mi sawk zang khai ding a ni leiin mipui hang fimkhurin ei varum hai hi hang dut thar inla nuom a um tak zet a nih. Fur a hung inṭan ta a, mitin ei fimkhur zuol a tul tak zet a nih. Chun hun sawt taka inthawkin hmathlirna inthuk tak neiin, nakie ta ei suklang ang khan Muolhoi hi landslide zone, a leilung a der indek leiin hmathlir inthuk tak neiin Muolhoi Village Council chun khuo sunga tlawmngai thei dinga a i ring zo tak tak hai ruotin Muolhoi Village Disaster Management Committee hun iemani chena inthawk khan indinin a lo um ta. Ei lawm tak zet a. Chuong lai zingin disaster tieng panga hin a bik takin sin thaw mi, tlawmngai mi, voluntary service sin a ni leiin, hienga fel tak tak le ṭha tak tak village-in a ngai a, a i ruot hai hi ei insiem ṭha a ngaiin, ei hmalak dan dinghai iem ning a ta ti hi ei fimkhur a tul a, ei ngaiven vat vat tul bawk a nih. Entirnan voituk khan zana ruotui le ril nasa tak sur leia Gilgal Point-a retaining wall a chim a. Chu chu a chim chu voituk khan a veng mipuihai fe khawmin tlangsin nei a ni a. Infe pawna lampui chawk buoi hman loin ti ngei ti e. Tlangsin neiin inthil faina sin kha thaw a ni a. Muolhoi Village Disaster Management Committee member pakhat khawm hmu ding an um naw ni. Chuleiin, ei insawiselna le ei indemna ngai naw ngei ta. Khawsungin ama hi tlawm ngai thei a tih, ama hi fel a tih, ama hi a zun zang a tih tia ring zo taka i ruothai hi ei hmalakna ding, ei sinthaw ding hi ei hriet a ngai a nih ti kha ei hang inhril thar ni sien la. A bikin hang hril nawk pei inla. WhatsApp group a hai chu ei active tawl hle a nih. Muolhoi boruok hai a um a, Muolhoi Tlangsam, Muolhoi United, Muolhoi mi tam tak ei um a nih, members. WhatsApp group a hin zan dar 1 dar 2 chen hai khawm a chawl nawh. Khang ang khan ei active em em a nih. A lo poimaw lai zingin WhatsApp group hi ei thaw taluo a nih. Hieng anga ei ngaidan hai ei hril a, solution hai dam ei hang nei a. A action hi a nih a poimaw. Bible-in thil ṭha thaw dinga siema umin ama kut suok ei ni si a, a ti angin, ei action hi a nih mipui ṭangkaina ding le mipui sawmdawlna dinga a poimaw bek bek el chu. WhatsApp group ei hmang ṭangkaia lawm a um lai zingin, a action hmu ding um lo. Kohran rama khawm a ni tho, khawtlanga khawm a ni tho. Sinthaw ding hin, sinthaw a pen suok, hreipui a tul le hreipui chawia, bawngthu thaw tul le bawngthu thaw chawi dawka, chem a tul le chem chawi suoka. Khang anga mipui ṭangkaina ding le mipui sawmdawlna dinga inthawk suok action fast. Kha kha ei ringtu nun ding a nih, Bible khawmin a hril a. Chuong ang chun ei nina hai, ring zo taka, ringum taka, sinthaw thei dinga a mi ruot hai hi, ei dinhmun hi, ngaituo ṭha ngei ei tiu a, insiem thar ṭha ngei ei tiu, ei ringtu nun a chun, rawngbawlna sin ei ti tak hi, a phur a phur suok, a hril a, WhatsApp group hmanga inhril ni loin, action, nakie ta ei suklang khan ei action, a tak ngeia ei sinthaw hi a nih a poimaw chu ti kha hre tarin. Siem ṭhat ding a tam nasa ei khawsunga khawm. Muolhoi chauh a ni naw, khaw dang dang hai khawm. Ei mizie, ei thil tum, ei mizie hi a taka suklang ei tiu. Chu chu, mipui ṭangkaina ding, tak tak phur suokna ding chun, action a taka ei suklang a tul a nih ti kha. Ei lo suklang sa ni raw se. Hi fur hung inṭan ta leiin, khawsungin thusuok a siem a. Mani in kuom, lamlien bul hai khawm ni sien la, mani in mimal in drain hai khawm ni sien la, felfai tak le thienghlim taka sie dinga, siem dinga, sie dinga, thusuok a ei siem kha, mipuiin ei zawm a tul a nih. Ei nala hai a ṭha tawk naw chun, tam tak ei khawsunga lem hin chu man-made disaster ti ngei ti, hienghai khawm a tuok ei um a nih. Mani siem khawm, natural calamities an ni lo, man-made disaster a um a. Chuonghai chu nala ṭhat naw lei dam, mani in fimkhur tawk nawna leia, siet tuok khawm iemani zat ei um a nih. Chuleiin khawsungin drain hai sukfai dinga, thienghlim taka sie dinga khawsung a siem kha ngai poimaw nawk zuol ei tiu ti chu ei lo suklang sa ni sien la. Chun, chun WhatsApp group-a bawk ei hmu a. Fit khawsung dana chun lamlien tan dinga pipe kei hai chun a hluo zawnga thaw loin fit 15 beka insanga pipe hai khawm khai ding, tui pipe hai khawm an tia. Ṭhen lem chu mani in dai hai dam ringsanin, mani in kunga, par kunga, mani thing kunga hai dam ringsan mei meiin, hieng ang hin pipe hai, ei tui fak pipe hai dam ei kei a. Chuleiin motor lien dam a hung a, a naw le thli dam a hung hrang a, a ṭhen pipe a mut thluk, a ṭhen lamliena an zam. WhatsApp group fe thlanga ei hmu tam tak a um kha ti kha ngai kum kha. Ei ringtu nun, ei khawsung a na, ei ta a na. Felfai tak le ṭha taka, khawsung thusuok ang taka, fit 15 insanga khai ding ti kha, ei langin hrilhriet ni raw se. Hei, mi lo subscribe pektu hai po po in rengin in chunga lawmthu ka hril cheu a. La subscribe naw hai khom khan mi lo subscribe pek inla, chun like le share hai khom kha mi lo thaw pek dingin hung fiel cheu ni raw se. Ka lawm e.